ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамарх лаьцна долу хӀума шайх ТӀалиб олуш ву. ХӀокху Объединённый Эмираташкахь начальник штаба МВД болх беш вара иза. ТӀаккха Рас-эль-Хаймахь волчу паччахьан ваша ву иза. Секретарь совбеза вара иза цхьана хенахь, хӀинца пенси вахна и тохка июнехь. И шайх ТӀалиб волчу баьхкина, иза санна лаккхара даржашкахь, балхашкахь болуш, тӀаккха паччахьий вежарий, шичой хуьлуш, иштта влиятельный Ӏарбой бара. Иза ду хьуна 2012 год, со гал ца ваьллехь. 11 далахь я 12 далахь. ТӀаккха со оцу шайх ТӀалиба управляющий делами болх бина ву. ТӀаккха цуьнан партнер вара со по бизнесу. Вуьш цуьнан управделами дӀавазвина вара со. Сан гергало лелош, гергало долуш ву и шайх ТӀалиб. Соьцан Питере веара 2015 годехь. Цунна видеосъёмкаш хӀума шин ца йолуш ю, Россия мел долу канал тӀехь гойтуш тхо. Оцу шайх ТӀалибо цхьа материал яра цуьнгахь, ксерокопеш. Цхьа къена жайни тӀера хьаэц. И жайна Ӏарбой маттара яздина дацара. И жайна Ӏибра олуш йолчу маттахь яздина дара. Ӏибра иза старый иврит ю. Старый иврит бохург хӀинца иза Израилехь болу жуьгташ буьйцуш болу мотт бац иза. Кхин цхьа мотт бу церан, цхьа чӀогӀа къайлаха лачкъина бу церан и мотт. И Ӏибра олуш болу мотт. И Ӏибра олуш болчу маттахь яздина цхьа клинописаш, жайнера ду кхойцунах, клинописаш ю. Оцу клинописаш тӀера яьхна ксерокопеш ю. И ксерокопеш иза шайх ТӀалибан еънера, иза и волчу баьхкина болчу хьешех муьлххачо еънехь цхьамма. Но и чохь хилларш чӀогӀа влиятельный нах бу. Паччахьий вежарий, шичой иштта. Саудовский Аравиерий, Оманерий, Бахрейнерий, Эмираташкарий, Кувайтерий. И жайна обсуждать дан баьхкина-м бац уьш. Уьш-м шайн вовшах кхета, вовшийн га а, цхьаьний хан яккха, ирс эца гулбелла бу. Но царна хӀара новость довзуьйту ша аьлла, оцу шайх ТӀалибо и жайна юккъе диллина. Оцу жайни тӀехь яздина, тахана вайна довзуш долу Израилехь лелаш долу йоза ду. Оцу массо а могӀанна бухал яздина, цуьнан Ӏарбой маттара маьӀна ду. Жайна дац иза. Иза ксерокопеш ю, цхьа целый стопка кехаташ ду уьш. ТӀаккха иза шайх ТӀалибанна и доьшуш ву и цхьа Ӏарбо. Историк ву ша бах цо. Цунна иврит еша хаьа, на иврите доьшу цо, Ӏарбой маттара перевод йо цо. Старый иврит мотт бу хӀара бах цо. Иза тӀехьа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, масийтта хьадис ду. ТӀаьхьа суна ши-кхоъ бен царах дагадогӀу моьттуш вац со. ДагадогӀийла яц, аса Ӏамийна дац уьш. Иза накъосто ша ксерокопеш яьхна, суна и жайна подарить дийр ду аьллера, и ца дира цо иза. ДӀавахара и тӀаффар. И цуьнан тӀекхочийла ца хилира сан. И бух боцуш дӀавахара. Ну, цо хьадеш долу хьадисаш иза тӀера. Латта тоха и бала азар. Ӏибра олуш болчу маттахь, Ӏибра бохург Ӏарбой маттахь ду иза, гӀазкхийн маттара даьхча, иврит бохург ду. Иврит и старый еврейский мотт бу. Ну, цо боху, латта тоха бала азар бохург старый еврейский маттара маьӀна ди цо, цо дина маьӀна суна дицделла, ну, цо дина маьӀна нийса дацара. Уьш бойлучи, бойлуш боху ду, дӀаэлаг, схьаолаг, и чекхдаьлча ас со вистхила мегар дуй аьлла. И хьадис юха дешахьа эли. Ӏибра деша хууш ву я ва? Иза юха дешал аьлла, юха дешчи цо боху латта тоха и бала азар. Иштта дара моьттуш ву со иза. Ас эли хӀара цхьа Ӏибра бац, хӀара нохчийн мотт бу. ХӀара ИбрахӀим пайхамар бийцина мотт буй, Ӏалайхиссалам? Ба. И волчу хенахь яздина клинописаш ю йорш я? И мотт нохчийн мотт бу. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, нохчийн мотт буьйцуш хиллакх тӀаккха. Уьш вовшашка хьаьвсина белакъежи. Аса эр шу делам къежа, мотт нохчийниг бу шуна, и цхьа израильский мотт бац, цхьа жуьгтийн мотт бац. Цо элира, делахь шаьш чӀогӀа цецдевлла хьуна. ХӀара нохчийн мотт балахь. ХӀунда аьлча хӀара мотт массо а жуьгтичо буьйцуш мотт бац. ХӀара церан готтара кӀорггера Ӏилма Ӏамийна, готтара гена бевлла болу молланаша, церан дуьххьарлера ду бохуш долу Товрат тӀера мотт бу боху хӀара, элира цо. Делахь и мотт тхан мотт бу, и Товрат тӀера мотт балахь, и мотт тхан мотт бу хьуна, и ИбрахӀим бийцина балахь, Ӏалайхиссалам, и мотт тхан мотт бу, оха тахана буьйцуш болу. Цхьа зиммал диалект хӀума разница хила там бу, но мотт тхайниг бу в основе. Масдар тхайниг ду, элира аса. Масдар бохург и орам бу, меттан орам. Масийтта хьадис дийшира цо. Суна 100 процентов со ца кхеттехь, процентов 80, 90 со кхетара цо буьйцуш болчу маттах. Нохчийн мотт бу и. Вай лаьмнашкахь чӀебарлоша, цу меттигашкахь буьйцуш болу диалект мотт бу иза. Иштта хьал ду. Кхин деха дийца бакъдерг дийцича, ИбрахӀим-пайхамарх лаьцна кхин хӀуманаш дац сан, вай жайнашкахь дерг бен. Ну, цигахь ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, цу хенахь цуьнан дешнаш хьа а эцна, цуьнан хьадисаш яздина шаьш аьлла наха, цу ханчу хилла болчу наха, клинопись олу цхьа, нохчийн маттара аьлча, гӀайракх тахта ю иза. Иза гӀайракх тахта тӀе яздеш йоза дуй, гӀайракх экъа ала а мегар ду. Цу тӀе яздина йозанна тӀера суьрташ а даьхна, схьаэцна хӀума ду иза, оцу Ӏаьрбоша тӀаккха от себя шархь дина, шайн маттахь иштта ду хӀара аьлла, Ӏаьрбийн маттахь даьккхина. Но оцу клинописаш тӀехь язбина болу и мотт нохчийн мотт бу, 100 процентов. ХӀара Шайх ТӀалиб аса и дийцинчу хенахь тешаш вацара. Шен дагахь иштта ца тешаш вара иза. Аса эр шу ца теша основание ю шу, сан шуна доказать дан хӀума дац. Шайна лаахь муьлхха нохчо хьакхайкха, и цо буьйцуш болу мотт нохчийн мотт бу, муьлххачо эр ду шуна. И мотт нохчийн мотт бу, ИбрахӀим-пайхамар нохчо хилла, Ӏалайхиссалам, Нухь-пайхамар нохчо хилла. Нохчийн мотт буьйцуш хилла, тхуна-м даже Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, нохчийн мотт буьйцуш хилла олуш хезна ду, тхан доказать дан далил дацахь. Нухь-пайхамар нохчо мотт буьйцуш хилар, нохчо хилар шеко йоцуш бакъ ду, хӀунда аьлча Нухь, Ӏалайхиссалам, нохчийн махкахь дӀавоьллина ву, тхан вара дас олуш ду. 16 векехь Иван Грозный вогӀучу хенахь, цуьнан каш эксгумировать ца дайта, тӀамца и вогӀуш волу дела, тоьлуш хьакхочуш воллуш хилла иза вай дуьхьал леташ. Цу хенахь и цуьнан каш доьхна дӀалеӀа алара баккхийчара. ТӀаккха иштта хьехош дара и даиманна, хӀинца а иштта цхьаболчара хьехош ду. ХӀинца и Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьурка карийна болу и лам Хиндахь бу иза, и Хинда Садой лам тӀехь ю. Садар охьадаьхкина ду тхо, билттой, белхаттой, садой, устрадой, Садар охьадаьхкина ду тхо. ГӀордалой, энгной, хӀинца иза Хиндар хьабаьхкина бу, ош кегош, и кема ду бохуш йолчу меттера. И кема и ца хуьлийла яц. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьурка и ца хуьлийла яц. Цунах дог тешаш массо нохчо ву, Дела реза хилийла шуна. ЧӀогӀа следить деш ву со иза процессан тӀехь. ЦӀахь Ӏаш валахьара, хан ялахьара, мел лаьцна дакъа ца лоцуш Ӏийр вацара со цигахь. Цхьа бел латта аьхкина. Иза Къуръан чохь Дала Джалла Джалалуху Суратул Къамар тӀехь «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتركناها آية» аьлла дитина ду иза, садакъаллахул Ӏазим. Билгалонна дитина ду оха аьлла ду иза, и гучу Дала дезаш дара, ФирӀавн санна, Ӏалайхи лаӀна. ФирӀавн иштта цхьана билгалонна вита а витина, Дала гучу ма ваьлла. Хино йистах кхоьссина гучуваьлла боху. ТӀаккха хӀара именно Нухь-пайхамар хьурка и хилар тӀехь вай дог теш ду. Кхин деха лаьцна дийца вай жайнашкахь доцург оцу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхин материал яц сан. Аса хьоьга дина долу къамел простой нахана юкъахь хилла встреча яцара иза. Паччахьаш бу уьш, паччахь вежарий бу уьш. Итт нахана юкъахь хилла къамел ду сан иза. Тахана дуьненна а хууш ду Израилехьа. Цара массара а буьйцуш болу мотт бац церан. Кхин цхьа мотт бу церан къайлаха. И цара къайлаха буьйцуш, цара и товрат доьшуш болу мотт, и нохчийн мотт бу аьлла дог тешаш ву со. Доказать дан хӀума дац, но дог тешаш ву, хӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисаш ду хӀорш, Ӏибра-маттахь ду хӀорш аьлла, Ӏарбоша цунах доккха дозалла а деш, йоккха открытие а хеташ шаьш йинарг. И хӀума цара дуьйцучу хенахь, цара буьйцуш, боьшуш болу мотт, йоза Ӏибра, тахана а жуьгташа лелош долу йоза, мотт нохчийн мотт бу, 100 процентов. Тахана а чӀебарлоша буьйцуш болу мотт бу иза. И ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду хьуна. 2015 года февралехьа Москвахь Эрмитаж чу ваханера со. И шайх ТӀалиб веанера соьца Москва. Ас хӀинца и Москва аьлча, Ленинградехь ду иза. Ленинградехь Эрмитаж чу даханера тхо, Пиотровскийс ша хьалха а ваьлла экскурси йира тхуна. Руководитель Эрмитажа ву и Пиотровский. ТӀаккха тӀаьххьара цхьана кабинет чу дигира цо тхо, телефонаш, массо а хӀумнаш охьайихкина. Ленинградский губернатор Полтавченкин заместитель вара тхоьцан. ХӀара шайх ТӀалиб лакхара воккха хьаькам ву, цундела иштта на государственном уровне принять динера тхо. Тхо чу дигчу хенахь, тӀаьххьара комнате тхо чу дигчу хенахь, цу чохь оцу Пиотровскийс тхуна цхьацца дашо бронзовый фигуркаш гайтира. Сту бара, гомаш яра, тӀаккха хӀинца вай цӀоькъалом олу цунах, и ламанца хуьлуш долу барс дара. ТӀаккха ламанца хуьлуш болу ка бара, яккхий маӀаш йолу ка, тур олу цунах. Иштта и фигуркаш яра и чохь. Цхьацца женский украшенеш яра. ХӀокхеран возраст, бахара Пиотровскийс, за 6000 лет ю. 6000 шо сов хьалха йина хӀуманаш ю уьш. Тахана дуьнен чу хьакарийна йолу предметы культуры, предметы быта, хӀокхарел древний возраст йолуш цхьа а яц, бахара Пиотровскийс. От 6 до 8 тысяч лет ю хӀокхеран возраст. ХӀорш мичахь карийна, элира шайх ТӀалибо, соьцан дӀавеана волу Ӏарбочо. ХӀорш в горах Северного Кавказа карийна ю, элира Пиотровскийс. А точнее аьлча, точнее в горах Чечено-Ингушетии, элира. ТӀаккха шайх ТӀалибо вела а къежа хаьттира: «В горах Чечни?» аьлла. «Да, в горах Чечни нашли мы их». ТӀаккха шайх ТӀалибо элира: со, соьцан Леча бохуш сан накъост вара, «ХӀара шиъ ву нохчо», аьлла. И Пиотровский шен юьхь тӀехь хийцавеллера цо и аьллачу хенахь. Оказывается, цхьана нохчочунна, цхьана гӀалгӀачунна оццул древний истори гайта йиш йолуш ца хилла. А тут обнаружилось, шина нохчочунна хӀара реликвеш, хӀара артефакташ гучуевлла. Иштта, ас цу тӀе доьгӀна тӀаккха тхо гостинице хьадаьхкинчу хенахь, тхо шайх ТӀалибо: «Действительно, Мухьаммад Салихь, ахь дуьйцург бакъ хеташ ву ша хӀинца, ахь хьалха и ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хьадисаш Ӏибра-маттахь ду аьлла, уьш Ӏарбойн матта дохуш волчу стаге ахь хӀара Ӏарбойн мотт, хӀара Ӏибра-мотт бац, хӀара нохчийн мотт бу аьллачу хенахь шаьш хьох ца тешаш дара хьуна, хӀинца ша хьох теша волавелла хьуна, потому что шун истори схьахетарехь массерачул къена, шира ю моьтту шена», аьлла. Иза и къамел хилира тхойшинна. Иштта ду, Супьян, кхин цхьа хьан а лаьцна цхьана юьхьера дуьйна дӀа лекци еша материал яц сан ИбрахӀим-пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалам. Ну, иза ИбрахӀим-пайхамар жуьгти ву ала гӀерташ болу Ӏарбошна юккъехь и жуьгти ца хилар гучудаьккхина ас. Цо бийцина мотт тӀулгийн тахтанаш тӀехь дӀаяздина долу йозанна тӀехь. Цара шайн Ӏарбойн шархь дина долу и материал ешча, нохчийн мотт хилар суна гучудаьлла. Уьш простой нах бац, уьш дуьнен чу цӀе йоккхуш баккхий нах бу. Цаьрга хӀара нохчо ву, хӀара хьо буьйцуш берг жуьгтийн мотт бац, хьо буьйцуш берг цӀена нохчийн мотт бу, аьлла, иштта и къамел хилира сан цигахь.